Vel don it čohkkán dan doppe ruhta, ruhta go mii jagi sorttat. Čohkket. Nai, dat lei vearru. Helge eis manan veahá lagabui Niillasa. Joo. No niin. Nie, ja joo, nie, de. Vuordde veahá, ferte ođđa viŋkila gávdnat. Nie. Na nie. Go válmmas? Jo, jo, jo. Muhto munnje váldit. Gal mun čohkkádan jo. Ja de čohkká, de go deaddá loukskuvllat čohkká. Oi. Ja de se Grizzly. Maid go vuodjá Heilibiin Can-Am. Ja. Ja. Makkár, mii dat Grizzly, leago dat čáhppat vai ruoksat? Ja, ruoksat. Ja. Ale vuoje mu beatnaga badjel, Niillas. Ja duos lea dakkár limited edition Can-Am, čáhppat. Oi, ja. Ja sus veahá eanet ruhta, ja. Oi, ja, den. Álgágo min reisa vai mii dat dáhpáhuvvá? Three, two, one, go! Ei. Ole vuittii. Ja na láve go ja njuolga čohkkán dein, se láve gilvalit dan nuorra. Doppe don olggos doppe návddiid. Ja. Ei, henne návdi gal vel báhcii. Ja. Mun dál lean várdemin dáppe. No dáppe gruvvan dal in nuorus. Joo. Dákko sáhttá, Niillas, dákko vuoje njuolga mu guvlui, iige unna fárttain geahččal. Unna fárta. Ale unna fártta, vuoje, vuoje vel, gidde čalmmiid, vuoje njuolga. Ja, ja, na mo, mii oaidnit mii dáhpáhuvvá. Mii oaidnit dat. Jesus, take the wheel. Mii oaidnit dat delta, mun sáhtán du váldit. Vuoi, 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 mun lean oaidnit mii dáhpáhuvvá. Vuoi, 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 vuoi. Ja, ja. Dákko vuoje, attal, attal vulos. Helvete, dat lei juste dego. No mon boađán maid, mon boađán maid. Oi, mon ferten maid oaidnit mielde. Sames dagbrotte vissásit. Ei ole, vuorddán. Vuorddán, mii skealama. Vuorddán. Vuorddán nas vissa, ferte geahččat veahá buorebut vissa geahččat. Ui. Vuoje mu, ai, vuordde veahá. Vuordde, Heilifii geahččat. Vuoje mu gurut bealde dákko vuodjit njuolga. Gohto, Filu, vuoje gunnos munnje, vai? Joo, dieđusge. Gurut bealde, venstre, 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 venstre. Ja, venstre. Joo. Oi, dieđus gurut bealde, juste vel, joo. Gurut, joo, joo. Gurut bealde mu vuoje, ja dákko njuolga vulos. Mun jurddašan du gurut bealde. Ale, joo. No ale, joo. Joo. No don mu sihtenga. Vuoi, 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 vuoi. Muhto dá lea nu juovva dáppe, dá lea vearrát go Leavvajogas. No vuoi, ale, mun sáhtán. Ge! Dat manná. Vuordde, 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 mo han go Kolström bidjá nitrous dása. Joo, vuordde, joo. Mo han go olmmoš boahtá dákko. Vuordde. No mon in beasage dohko, dat lea nu juovva. Unna fárta. Na mon geahččalan váldit fártta. No, ii hal sáhte leahkit geađggit dáppe. Na, mon háliidan jo full fártta. No. Ja, muhto dieđe gos juo njuolga ii lean juo. Gal dat ferte. No, dál mon boađán, dál mon boađán, dál mon boađán, dál mon boađán. Ohoi! Gal mon birgen goit. Ja mun gal birgen maid. Kiitos, Kolström. Bija tealtta. Vuordde. Vuordde, leago, vuoi, mon lean tealtta váldán mielde, joo. Gal dat, gal mon, gal mun, gas. Juo, mo mii galgat geahččamis. Mon beasan. Jus Kolström munnje gierdá dáppe vuodjit. Mon beasan, mon beasan, measta.